یک برے پدا ما وش اتک گوشاں واجہ شاہ گپتار عابد آسکانی ءَ را۔ واجہ وش اتک ئے۔ وش نام بے واجہ۔ واجہ دگہ شریکا جوڑ ئے، طبیعتی وش ایں؟ الحمدللہ، شکر ایں خدائے، وش ایں۔ واجہ اے تامرا ما اڈ دیگا آں پہ رژن سرچمگ کہ آئی سرکماش تئی دوست ایں، واجہ برکت برجان ہوت بلوچ۔ او چیزے آئی بابت شما چے گوشگ لوٹی، واجہ برکت برجان؟ واجہ برکت برجان منی دوست ایں ہم، بلے منی برات ایں۔ واہ۔ او برکت برجان 10 سال چہ من ءَ کستر ایں۔ اچھا۔ من پیداک بیتگاں 1956 ءَ، آ پیداک بیتگ 1965 ءَ۔ ہاں۔ او سندھ ءَ ما یک وہدے بیتگیں، او ہور بیتگیں، آئی پت و منی واجہیں پت، دو برات مٹیں دوست بیتگاں۔ جی ہاں۔ او پدا دوئیں ہبر زانت بیتگاں، دیوان بر بیتگاں۔ ہاں۔ او سہل و راجی سہل و سلاہانی تہا دوئیں ہور و ہمراہ بیتگاں۔ جی۔ او یک وہدے ہنچیں آت کہ دوئیں پدا دوئینانی سر چو بی ادا چہ سندھ ءَ در اتکاں۔ ہاں۔ گڑا وتی ملک ءَ شتاں و ما ہم ہمانگو شتین و آ پیسرا چہ ما شتگ اتاں۔ جی۔ گڑا منا اشکتگ کہ واجہ پیشنا ایں و ما ہم سن دوچار کپتیں ہمودا و گپ و تران کو و واجہ برجان یک جوانیں انسانے، آ ہنچو دپ و دل دوئیں آئی ءِ یکاں، آئی ہبر یکے راستیں ہبریں و آئی ءِ ہمت ءَ استیں من داد دیاں کہ یک مردمے دوئیں چماں لنگ بہ بیت و دل ءِ نادراہی گون بہ بیت۔ پہ بلوچی ءَ و پہ بلوچ راج ءَ و پہ بلوچ ہاک ءَ ہر وہد ءَ کہ استیں استیزگ انت و اوشتات ءَ گپ جنت و ہبر کنت و جوانیں جوانیں سر سوجان کنت پہ وتی بلوچی زبان ءَ۔ سکیں گمواریں انسانے، کسی پہ چکا نہ شودی، ہر کسا گوں پہ مہر ہمراہیں۔ او ہمے رژن سرچمگ کہ استیں، آئی تہا بازیں مردمے آئی ءِ جند ءِ جوانی و ادب ءَ چہ اثرمندیں رنگی زرتہ۔ او روچ پہ روچ ءَ کہ استیں، اے گروپ استیں دیما روانین و اشی توکا جوانین جوانین ندکار و لچہ کار و استاد و وانندہ و شہزانت ہور و ہمراہاں چوش کہ شمئیگا ما و بنی سری ہم ہمراہ بیتگیں و ما یک دگرا ہر وہد دوچار کپین، گپ و تران کنین، ہم دیوان بین۔ آ مئے کرا کئیت و ما آہی کرا روین۔ باز وش و وژدلیں رنگی ءَ خدا اے وژدلیاں کہ استیں مدام برجاہ بدارات۔ منت واراں واجہ، منت واراں۔ سلامت بات۔